कहाँ चला गया था मुठिया बाबूजी? अरे बाबूजी, मारा बाबूजी कहाँ चला गया? हे भगवान, यो कई करियो रे थारा महाराज। अरे राम, बची गयो रे। अरे मारा राम जी, जिंदो है, जिंदो है हूँ। अरे मारा राम जी, अरे बड़े में मारे रे। अरे यमराज आई गयो मारा पछे। अरे कई करूँ? अरे, अरे मखे तो यमराज ने सपनो दी दियो। अरे कई करूँ? अरे मखे तो ली जाएगा भाई, यमराज को बुलावो आई गयो, वो लिफाफो दी गयो मखे। ए छोरा, ए छोरा ना गौतम को बुला रे गांव में से। मखे पहला कदे ली जाएगा मखे, कई करूँ भगवान। गौतम भैया। हाँ। ले यार रानू की चिट्ठी। रानू की चिट्ठी? वाह यार, तू ज आदमी है कलाकार। अने याद आवे, थारा बाबूजी बुलई रह्या थारा। बाबूजी? हाँ। 1 मिनट यार, पढ़ी तो लूं थोड़ी सी। मेरे प्रिय परमेश्वर। या मके चिट्ठी लिखी री, भोलेनाथ जी की लिखी री। I love you from my bottom heart। अरे बाद में पढ़ूंगा इके तो। बाबूजी कई की रिया, उनकी सुन लूं पहला। अरे बाप रे बाप। अरे कई के बाबूजी? अरे यमराज, अरे यमराज है। यमराज? यो कां को दोस्त है तुम्हारो? अरे वो, वो पाड़ा पे बैठी ना वो, ज ली जाएगो। पाड़ा? अरे पाड़ा पे बैठी ना, अरे भगवान। कोई नवी गाड़ी है कई? हाँ। पहला तो सांस लो, सांस लो, सांस लो, सांस लो। कई भी नहीं हुओ यार, सब ठीक है, सब ठीक है। अरे हुयो कई है काका जी, बताओगा भी सही, मके क्यों बुलायो? अरे बाल-बाल बची गयो। हुयो कई? अरे हूँ, अरे सपना में मके यमराज लेना आई गया था, अने वी मके लीन चला गया। अरे बाप रे, हूँ मरी गयो, अन तू मारी छाती पे बठे बठे रोई रह्यो तो। अरे बाबूजी, तमी फालतू बात क्यों करी रह्या? ये तमारा सपना ना का मारे परेशान है हूँ। अभी तमने थोड़ा दिन पहला एक सपनो देख्यो कई कि हूँ बिजली से मरी गयो। तो मका उना बड़ी लाइन का खंभा चढ़ने हमने तार कटवाई दिया, अने उका पहला तमने सपनो देख्यो कि तम पानी में डूबीन मरी गया, तमने अपनो कुआं बुरवाई दियो। अने अब तमारो यमराज आई गयो। अरे तमारा ये सपना ना बंद नी हुया तो अपनो सब बिकी जाएगो, सब खत्म हुई जाएगो। अरे नी रे, सच्ची छाय में आई गयो तो, पाड़ा पे बठी ना आई गयो तो। बेटा, तू मारो एक केणो कर ले यार बेटा। अरे बोलो नी बाबूजी, तमारी जान हाजिर है। अब मके अपना अगला दिन दिखी रहा है कि हाँ, मरने वालो है हूँ। मारा जीवता जीव ने तू एक काम कर ले यार बेटा। कई? तू मारा जीवता जीव ब्याह कर ले यार कई। अरे तो बाबूजी, इतनी जल्दी छोरी कहाँ मिलेगी? कैसे अरे करांगा? अरे वो सब होएगो, सब होएगो, पर तू एक काम कर। अपना जो भी राजपुरोहित पंडित जी है, हाँ, हाँ। उनसे जईन मिल ला। हाँ। और जल्दी से जल्दी कोई छोरी से ब्याह कर ले। आने तो देख, कई भरोसो नी, सुत्ता को सुत्तो रही जाऊं, कई भरोसो नी, काल मरी जाऊं। एक काम करा, चलो फिर राजपुरोहित से मिलई लाऊं तमारे। चलो, चलो, चलो। हाँ यार बेटा। चलो, चलो। कहाँ ले आया तुम? अरे अपना बाबा यहाँ ज रही है, ऐसी तांत्रिक जगह ना की, ऐसी ज रही है तांत्रिक ना की। ओम ह्रीं भीम चामुंडाय फट। ओम ह्रीं भीम चामुंडाय फट। महेश फट! आलिया फट! और बच्चा, बैठो! बच्चा, क्या समस्या है? बाबा, बाबा, मके सपनो आयो कि हूँ जने मरी गयो। आम निपटी गयो हूँ, मके ली गया। बेटे, तेरी मृत्यु निकट है। ओम ह्रीं ह्रीं। जैसा कि मैं देख रहा हूँ, इसका एक उपाय अवश्य है। बताओ बाबा, बताओ, जल्दी बताओ। इसका उपाय यह है कि 10 दिन के अंदर अंदर इसकी शादी करना पड़ेगी। तो कर दो नी बाबा, 10 दिन के अंदर ईकी शादी। लेकिन याद रहे, याद रहे, शादी किसी नर से नहीं, नारी से नहीं हो सकती। अगर इसकी शादी हो सकती है, तो किसी पशु से हो सकती है। अगर ऐसा करोगे, तो ही तुम बच पाओगे, अन्यथा तुम्हारी मृत्यु निकट है। अरे तो बाबा जी, पशु से कैसे शादी करूंगा? अरे तो बाबा, एक काम करता हूँ, इसकी शादी मेरी जोंगा से कर देता हूँ। हाँ, जो भी करो, जल्दी करो, बच्चा, अन्यथा मृत्यु निकट है तुम्हारी। चलो, चलो, चलो। दक्षिणा बाबा। दक्षिणा दो, 20,000 रुपए लगेंगे। लो बाबा, ये सवा ले लो, लो। ठीक है, जा बच्चा, बाबा। आशीर्वाद है। अरे चल, चल। मारी बात सुनो, यो बाबो तो पागल है, कजा कहाँ को यो, कोने कहाँ बेलियो? अरे यार, कईं ऐसो ये जानवर से शादी होए, ये जोंगा से शादी करूँगा कई हूँ? अरे पर बेटा, कई म्हारी जान बची जाएगी तो तू कई ऐसो चाहो कि हूँ मरी जाऊँ? ऐसो नहीं। हैं, म्हारा जीवता जीव थारो ब्याह हुई जाएगो। हैं? अरे तो म्हारा जीवान ना काले तू इतनो कष्ट नहीं करी सकतो? करी सकतो है, पर जोंगा से। अरे तो कई हुई हो यार बेटा। हैं, म्हारी जान है तो जहान है। अरे कर ले यार बेटा। नहीं यार। बाबूजी, तुम क्यों करी रिया हमारा साथ ऐसो? चुप। बहू बनेगी तो खाली जोंगा, नहीं तो कोई भी नहीं। ओम पवित्रम पवित्रम स्वाहा, ओम नमस्तु पवित्रम स्वाहा। जजमान, वर को बुलाओ। मैं थोड़ा आई जाती हूँ। जजमान, वधु को घाघरी ओढ़नी चढ़ाओ। नहीं यार, हूँ तेरा वहाँ अच्छो नहीं लागेगो यार। ए छोरा। हाँ बाबूजी। ये हमारी बहू का घाघरी चढ़ई ना, और काल से दूध भी थका निकालनो है। जा। अरे यार बाबूजी, काल तक तो ओको पुछड़ो पकड़ीन तम चलाता था ना, आज निवरा ढोंग क्यों करी रिया? अरे जा तू तो। ला अभी, अब तू पेर ले। अरे यार बाबूजी, हूँ क्यों? म्हारी बहू ने पेरे ने, तू भी पेर। अरे यार बाबूजी। जजमान, वधु को वरमाला पहनाओ। बाबूजी। अरे पेरा यार, कई घबराई गयो? ओम पवित्रम भव। पहनाओ जयमाला। ये म्हारी बहू की तरफ से पेर ले। ओम। बाप पहराएगी नहीं, उसको कौन पहरा रहा वो? दूल्हा अब मांग भरेगा। मेरी मांग यूं ही भरना, तारे हजार बनके। मंगल सूत्र की बारी। मंगल सूत्र। अरे चुप करो यार, ब्याव तो पूरा होने दो। ओम भूर्भुवस्सुवस्सवितुर्वरेण्यो भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः। प्यारी दुल्हनिया भूल ना जाना। सात फेरों ओम भूर्भुवस्सुवस्सवितुर्वरेण्यो भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। दो। बस करो जजमान, अब फेरे पूरे हो गए। अरे महाराज, फेरे तो तुमने तीन ही लिए। अरे टिकने की होगी तो तीन में भी टिक जाएगी, नहीं तो भग जाएगी। जजमान, ब्याह पूरा हुआ, बड़े बुजुर्ग का आशीर्वाद दे, आज से ये दूल्हा दुल्हन। ठीक है, ले बेटा, आशीर्वाद लिया। पंडित। ओ नाना, अरे अईं आ यार बेटा। कई हुयो बाबूजी? वाह यार बेटा यार, तने मजा कर दिया यार। बाप की जान बचाने के लिए इतनी बड़ी तने कुर्बानी दी दी यार बेटा। थारा जैसी औलाद पाइन हूँ धन्य हुई गयो, कई। भगवान सबका थारा जैसी औलाद दे। बेटा, एक काम और कर दे यार। अब कई काम हुई गयो? म्हारे सपना में आयो। पाछो सपनो? दो तीन पोता पोती म्हारा आसपास फिरी रिया। कई? हाँ। तो यार, म्हारी एक ज ख्वाहिश है यार, मरने का पेला पेला। कई ख्वाहिश है ये अब? कि यार, एक आध पोता पोती को मके मुंडो बताई दे यार। हाँ यार बेटा। आज फिर तुम पे प्यार आया है, आज फिर तुम पे प्यार आया है, बेहद और बेशुमार आया है। अरे यार, कई बाबूजी निरखा एबले गया है कई यार? तमारा जैसा बाबूजी नी देख्या मने। या कोई बात हुई, बात में बात है यार। पोता पोती को मुंडो बतई दे, लाड़ी बुटी। अरे पर बेटा, मानी ले यार बेटा, यार, एक केणो। अरे पर जाने का पेला पेला कर लेन दे यार बेटा, यो। अरे कई गयो भाई? अरे बेटा, डॉक्टर अंदर है यार, काम काज चली रियो, देखां अब कई। अरे मुबारक हो साहब, मुबारक हो। वाह, वाह, वाह। यहाँ पर लड़की हुई है। अरे वाह डॉक्टर साहब, वाह। बहुत बहुत बधाई हो। हो डॉक्टर साहब, अरे, तुमने अरे धरो, हाँ, जेब में धर दो, मिठाई का डब्बा पहुंचा दो, लो, तमारी अमानत। वाह डॉक्टर साहब, वाह, वाह, वाह। अरे वाह, वाह डॉक्टर साहब, मजा कर दिया। वाह, वाह, वाह। वाह बेटी, वाह यार, म्हारी पोती है। तू गोतम्या, पोतो नी है यार, थारो कलर कित पे गयो यार, यार तू, आंख म्हारा जैसी अन मुंडो कित पे गयो? ओ गौतम भैया, गौतम भैया, थाने नानी ने थारा बाबूजी ने पूरा गांव में मिठाई बांटी थी। और चलो जा रे कालबेलिया, म्हारा घर नानी नी, म्हारी भैंस का पाड़ी है ये। जाएगी थारी। हमका असो लगी रियो है कि मतलब रानू से बात करनी पड़ेगी ब्याव का बारा में, नी तो ये बाबूजी का सपना आता रहेगा, नी भैंस पाड़ा कुतरा कुतरी का जाके एक से म्हारो ब्याव कराता रहेगा। हाँ।